Yɛmaa bɛ akwaaba, yɛba Nzema Today ɔ nee Nzema 247 azo. Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛte ye nganeɛ la. Ɛnɛ yɛwɔ sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye Anwia, na ye ahemfie yɛɛ yɛgyi la. Ɛnwu yɛ maame mɔ mɔɔ gua yɛ nzi ɛkɛ la, ɛnwu kɛ biala ati ebo kɔkɔlɛ bɔ ye, na bɛmmɔ ebo kɔkɔlɛ mgbane, kyesɛ kɛ bie a edwɛkɛ anyebolo bie ɛzi, anaa kɛ ɛzɛne bie ɛdɔ. Na ɛnɛ mɔɔ tɛ ɛzɛne ɔ, awie tɛwule. Na mmom anyebolo nyɛlɛ kɔkɔlɛ yɛɛ bɛlɛto bɛahile Nana Simale Kpanyinli mɔɔ tɔ zo nnu, mɔɔ ɛnee ɔle Anwia belemgbunli. Nana ye ɛnee ɔnea Anwia sua ye azo. Na yɛ nyɛlea ko nee nwiɔ bie ati, Anwia azuavolɛ, Ndweafoɔ abusua mɔɔ wɔ sua ye azo, ɔ nee maanlema muala bɛbɔ kyɛnku, na ɛnɛ bɛyɛ ahemfie, bɛkpɔ boane, bɛyɛ sɛkɛlɛneɛ biala nee amammerɛ biala mɔɔ di kɛ bɛda ye ali kɛ bɛdu Nana Simale Kpanyinli. Nwolɛ bɛhyia kɛ yɛ nee yɛ maame mɔ mɔɔ bɛle abusua ne ankasa, mɔɔ bɛkulo bɛlɛdi bia ne bie a ɔyɛ boɛ la, kɛli adwelie, na yɛkɛdie bɛ nloa nu edwɛkɛ. Ɔmɔ, ɛnɛ wɔ, ɛtendɛ kpole a ɔbayɛ me fɛ because microphone ne kɛ. Aha, akɔ kɛ ne anu ɛ. Yɛda Awurade ase. Kɛ bɛfɛlɛ wɔ? Ɔmɔ Nyima. Yoo, Ɔmɔ Nyima, ɛnɛ wɔbɔ ebo kɔkɔlɛ. Ɛle nwane wɔ Ndweafoɔ abusua ne anu mɔɔ wɔ Anwia sua ye azo la? Ɛle Simale Kpanyinli busuanli. Mɔti ɛradi bie a bie ɔdi. Oh, okay. Ɛrako di ɔbahema bie ɔdi ɔyɛ boɛ. Na duzu ati ɛnɛ wɔbɔ ebo kɔkɔlɛ a? Anyebolo boni a ɔ? Sɛ nti me anyebolo a kɛ ɛhene mɔɔ ɛba bɛvi azu la. Mekane mɔɔ bɛhyele bɛvi azu ne la, ɛnee yɛ mɔmɔ yɛfi kɛ ɔlɛkɔ nee bia abɔ. Okay. Na bɛye bɛvi ɛnɛ la, Nyamenle mɔɔ ɛnee mɔɔ ni ɔ a, amegyi kɛ me nee mankɔ fie si na yɛvi azo yɛabɔ. Ɔra wɔadɛnla sua ebia ne azo la, amenra mɔɔ bu ye la, ɔnye yɛ kɛnla. Sɛ edwɛkɛ ɛzi na yɛvɛlɛ ye a, ɔnrɛra. Ɛnyia wɔ edwɛkɛ na ɔrale a, ɔbu zo ɔka na ɔmaa ɛvi nyi. Ɔdamaa ne mɔɔ se ɔdi bia la, ɔnze ye alehelɛ mɔ. Okay. Yemɔti ɔlua zo, amaa yɛ sua azo ɛyɛ basa basa basa. Okay. Anwia le kpanyinli tɛla Bokazo. Ɛkɔnea Bokazo a, mɔɔ ne badɔ nye. Yeah. Ɛse ɛlɛdi bia la maa Nana, mɔɔ yɛmɔ yɛti Zuma. Ezukoa ba site a, ɛkɔdi ezukoa no. Yɛlɛ azɛlɛ mɔɔ yɛfa yɛayɛ ahemfie ɔ noko. Ɛdi ezukoa ne a, ɔva ɔkɔ. Sɛmaa, sɛmaa mɔ fa forms ba kɛ bɛfele a, ɔkɔtɔne wɔ Takoradi. Yemɔ anzi, eza noko kɛ ninyɛne mɔɔ ɔnsɛ ɔnfata yɛɛ ɔyɛ wɔ sua ye azo a. Kɛkala yɛse yɛlɛ hene, noko yɛnlɛ hene wɔ sua ye azo. Okay. Yɛnze ɛleka pɔtee mɔɔ ɔdamaa ne wɔ. Yɛse ɔnle, ɔdamaa ne sɛ nyia edwɛkɛ abɔ na fɛlɛ bɔbɔ a. Melɛ number nwiɔ, mefɛlɛ bɔbɔ ɔmpeke mekɔ. Okay. Bieko a yɛnwu ne yɛfɛlɛ ye a, ɔmpeke. Ɔse kɛ ɔda ye ɔ bie a yɛ anwo ne abo wɔ. Yemɔti forms bɔbɔ mɔɔ bɛdie ma ne mɔɔ, ɔdaye ɔ nli ne akunlu. Okay. Mɔti yɛnea a, ɔnrɛboa yɛ. Mɔti ɛsɛ kɛ yɛtu. Mɔti na ɛkɔm yɛgyikyi la, yɛmɔ yɛdu ye, yɛdu. Sɛ na kɔkɔɛ, yɛandu deɛ a, yɛde yɛ. Mɔti sɛ mete wɔ edwɛkɛ ne abo a, bɔzo bɛtu ye anaa kɛ bɛdu? Yɛmaa na mɔɔ yɛdu, yɛkpɔ boane, yɛdu na kɔkɔɛ. Mɔti ɛnɛ. Mɔti yɛ ye a, ɔnle Anwia belemgbunli. Ɔnle Anwia belemgbunli. Asa kuma Kaiser. Pay. Kaiser Pay. Ɛbɔ bɔ ye Pay. Pay Kaiser. Adiema mɔɔ yɛtie a, Adiema Kaku, tɛ bɛmaa me nganeɛ a. Mɔti bɛfɛlɛ me Nyima. Ɔmɔ Nyima busuanli. Ɔmɔ Kaku, Kaku busuanli. Mama, ngame ɔnle ɔyɛ fɛ. Busuanli mɔɔ ɔdi bie a bie ɔdi. Tɛn, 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 tɛn. Mɔɔ ɔdi bie a bie ɔdi la, ɛlɛmaa adievolɛ kɔsɔɔti ade kɛ Nana Simale Kpanyinli mɔɔ tɔ zo nnu, ɔse ɛnɛ yaya fɛlɛ ye Kaiser. Kaiser. Saa tɛlɛ, ɔse yaya ne ɔnle kɛ zo yaya. Ɔse fɛlɛ ye Kaiser. Ɔse kɛ bɛdu bɛvi bia ne azo. Maanlema amuala ɛbɔ ebo kɔkɔlɛ, ɛyɛ sɛkɛlɛneɛ kɛ ɛnɛ bɛ nye ɛbolo. Na Nana Kaiser ɛnle belemgbunli ɛmaa sua ye bieko. Mɔti adievolɛ, sɛ bɛlɛtie yɛ a, bɛdu Nana Simale Kpanyinli mɔɔ tɔ zo nnu bɛvi Anwia sua ye azo. Adiema Kaku, Nzema Today azo.